Átskwi shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken? Nè:ne òn:wa wenhniserá:te, tewakatonhontsó:ni akonna'tón:hahse' ne onkwatshé:nen kítkit. Nè:ne wísk nikón:ti ionkwanáhskwaien ne kítkit. Tánon akwé:kon iotihsén:naien ó:ni. Ne kí:ken ne Frankie. Ne kí:ken ne Moira. Tsì:ron shé:kon. Sok ne kí:ken tekeniiáhse. Ne thí:ken ata'kenhróhkwa niwahsohkò:ten, né: ki' ne Colette konwá:iats. Thí:ken ne Whisk. Tánon ne skaià:ta kanónhskon kèn:teron. Ne kwah tho. Ne thí:ken ne Nugget. Shé:kon Nugget. Tánon kwah í:kehre' òn:wa'k wa'onni'nhónhsien'. Ah, tó:ske. Satkáhtho. É:so tsi ioti'nhonhsí:io's. Ótia'ke óhonte tánon oròn:ia tekaiéhston. Ótia'ke kwah athéhsa niwahsohkò:ten's. É:so tsi ka'nhonhsí:io's. Tánon kèn:'en kwah tkontì:teron ne onkwatshé:nen kítkit. Kèn:tho ne aonaten'èn:ra. Tsì:ron shé:kon. Tánon ne akì:ron ki' wakon'wéskwani akheiaterò:roke'. Iotiia'tasté:ris. Ionon'wéskwani akontswà:te. Tánon ionon'wéskwani ó:ni akonterí:io. É:so ki' kanahskwí:io's ne onkwatshé:nen kítkit. Nek tsi í:se sewakwé:kon, sewanáhskwaien ken ne kítkit? Tóka' ni' ne ó:ia na'kanahskò:ten's, na'kaia'tò:ten's? Takwana'tón:hahs wáhi. Ó:nen ki' wáhi.